नेवाः सः, नेवाः एफएम 106.6। भाषा, साहित्य व संस्कृतिया सः। नेपालभाषा एकेडेमीया निंतिं अलख मिडिया प्रालिया न्ह्यब्वया। नेवाः एफएम 106.6। नेवाः एफएम 106.6। गुंलागाः अमावस्या, 2078 साल भाद्र 22 गते मंगलबारया दिं खः, बाःयागु ख्वाः स्वयेगु दिं नं खः। छिं थुगु इलय् न्यनाच्वनादीगु दु नेपालभाषा एकेडेमीया निंतिं अलख मिडियाया न्ह्यब्वया भाषा, साहित्य व संस्कृतिया सः नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ज। नेवाः एफएमयात छिं नेवाः एफएमयागु पेज लगइन यानाः नं न्यनादी फइ, हाम्रो पात्रो डाउनलोड यानाः नं न्यनादी फइ। अथे हे युट्युब च्यानलपाखें नेवाः एफएम सर्च यानाः नं नेवाः एफएमयागु थीथी कथंयागु ज्याझ्वःत स्वयादी फइ, न्यनादी फइ। अथे हे युट्युब च्यानलपाखें नेवाः एफएमयात सर्च यानाः सब्स्क्राइब यानादीत नं इनाप यानाच्वना। थौं नं स्वयम्भू लकसय् न्ह्यानाच्वंगु बाखंयागु प्रत्यक्ष प्रसारण यायेत जितः ग्वाहालि यानादीम्ह युट्युब च्यानलपाखें ग्वाहालि यानादी रवि महर्जन, साहित्यकथं ग्वाहालि यानादी दिलीप कुमार महर्जन, स्टुडियोय् च्वनाः ग्वाहालि यानादी वीरेन्द्र शाक्य। अथे हे म्हिगः झीसं कबीर कुमारयागु बाखं न्यनागु जुल। कबीर कुमारं थःगु प्राण रक्षाया निंतिं चम्पक नागराजयाथाय् शरण काःवनाच्वंगु बाखं झीसं न्यनागु खः। आः थौं थ्व हे कबीर कुमारयागु ल्यंदनिगु बाखं न्यनादीत सकसितं इनाप यानाच्वना। न्यनादिसँ थौंयागु पुलांबाखं। विहरति कनकाद्रौ शाक्यसिंहो मुनीन्द्रः, परिमितसुरसंघैः सेव्यमानो जनौघैः। कुवलयदलनेत्रो लक्षणैर्युक्तगात्रः, सम्भव हिततस्थ सर्वलोके हितस्थः। ये देवाः सन्ति मेरौ वरकनकमये मण्डले ये च यक्षाः, पाताले ये भुजङ्गाः फणमणिकिरणैर्ध्वस्तसर्वान्धकाराः। कैलासे श्रीविलासे प्रमुदितहृदया ये च विद्याधरेन्द्राः, ते मोक्षद्वारभूतं मुनिवरवचनं श्रोतुमायान्ति सर्वे। आयान्ता श्रोतुकामा असुरसुरगणाः सिद्धगन्धर्वनागाः, यक्षाण्डा कुम्भाण्डाः किन्नरेन्द्रा गरुडहरिहराः शक्रब्रह्मादिदेवाः। पूजा पञ्चोपचारेण त्रिभुवननमितं मेदिनीदुर्लभोऽयम्। तं भक्त्याहं वाचयामि प्रणमितशिरसा तं महायानसूत्रम्। ॐ नमो बुद्धाय, ॐ नमो धर्माय, ॐ नमो संघाय, ॐ नमो रत्नत्रयाय नमो नमो। न्हापां स्वयम्भू गोपुच्छ पर्वतसं बिज्यानाच्वंम्ह श्री स्वयम्भू ज्योतिरूप धर्मधातु वागीश्वरयात बारम्बार नमस्कार। गोपुच्छ पर्वतसं बिज्यानाच्वंम्ह श्री हारती मातायात नं बारम्बार नमस्कार। गोपुच्छ पर्वतसं बिज्यानाच्वंम्ह श्री महामञ्जुश्री गुरुयात नं बारम्बार नमस्कार। स्यनाः कनातःपिं गुरुपिन्त नं बारम्बार नमस्कार। अहमित्थंनामा यावज्जीवं बुद्धं शरणं गच्छामि। अहमित्थंनामा यावज्जीवं धर्मं शरणं गच्छामि। अहमित्थंनामा यावज्जीवं संघं शरणं गच्छामि। अमित्थं नाम यावजं प्राणातिपात वेरमणं शिक्षापदं समादियामि। अमित्थं नाम यावजं अदत्तादानं वेरमणं शिक्षापदं समादियामि। अमित्थं नाम यावजं कामेषु मिथ्याचार वेरमणं शिक्षापदं समादियामि। अमित्थं नाम यावजं मुसावादा वेरमणं शिक्षापदं समादियामि। अमित्थं नाम यावजं सुरामेरय मद्यप्रमादस्थानं वेरमणं शिक्षापदं समादियामि। बुद्ध धर्म संघया शरण वसें भगवान बुद्धयागु झी बाखं लच्छियंकं, गुंला लच्छियंकं न्ह्याना वयाच्वंगु बाखं थौंया दिनय् थ्व आमाइ, थौं तक गुंलागाः, हला? औंसी, गुंलागाः औंसी, आः कन्हय् निसें ला यंला लय् जुल, हला? थौं गुंलागाः औंसी, अले कन्हय् ला पारु जुइमाःगु मखु ला, पारु मरुगुलिं यानाः कन्हय् दुत्या जुल। अले आः झी दुत्या तक कन्हय् यानाच्वंगु, आः कन्हय् दुत्या जुल। अय्‌सा थौं व कन्हय् छन्हु झी कन्हय् बाकी रह्यू धाःसा थन दया गुण खः। आः भगवान बुद्धयागु झी कबीर कुमारया बाखनय् गुलि दुहां च्वना, कबीर कुमारया बाखनय् झीत क्यनाच्वंगु छु धायेबलय् झीत छथुं तं पिकाये मते, क्षमा यायेगु ज्या सय्‌कि धकाः कनाच्वंगु। झीसं क्षमा मनूतय्‌त बीमाः, क्षमा याये मफुत धाल धायेवं छेँय् कलगी कलह जुयाच्वनी। क्षमा बी मफुत धायेवं छेँय् ल्वापु जुयाच्वनी धकाः थथे व झीत क्यनाच्वंगु, बाखनय् खः। छाय्‌धाःसा क्षमा बी मफुत धायेवं छेँय् ल्वापु जुयाच्वनी। आः झी गनं गनं बाखं न्यं झाल, गनं वन, भगवानयाथाय् वन, मन्दिरय् वन, चाःहिला वन, छेँय् वने धुंकाः छेँय् च्वनेबलय् छुं हे याना मत, थथे याना मत, अनेक अनेक हालाच्वने मालीगु। अय्‌सा झीसं क्षमा बी फयेकेमाल। क्षमा धयागु बी फत धायेवं तसकं तःधंगु क्षमादान दइ। आः गुलि तःधंगु क्षमा बीमाःगु खः, मला। उकिं मया, आः भगवान बुद्धं थें ला झीसं याये फु ला मखु, मला। तर अय्‌सां नं चिचिधंगु खँय् नं छुं न छुं क्षमा बियाच्वन धाःसा हाले माली मखु। आः छेँय् वनाः झी भगवानयाथाय् वनाः वया, छेँय् च्वनेबलय् का वा, छिमिसं थथे मत, थथे मत, थथे मत, अथे मत धकाः झी गुबलें हालाच्वने फु, छेँय् नं गन वनाः वल, छिपिं गय् हे धकाः अथे धाइच्वने फु। अय्‌सां नं भगवानयाथाय् वनाः वइगु खः, भगवानया लँय् म्वाःमदुगु लँय् मखु, भगवानया लँय् वनाच्वंगु खः, धर्मया मार्गय् वनाच्वंगु खः, व हे धर्मया मार्ग झीसं थन वयाः थौं आमाइ कुन्हु बाकी जुल, थ्व कबीर कुमारयागु झीसं धर्म कनाच्वनागु जुल, न्यनाच्वनागु जुल, भगवान बुद्धयागु धर्म न्यनाच्वनागु, व धर्म ग्रहण यानाः झीसं कयाः ज्वना वनाः व धर्म ग्रहण यानातःगु धर्म फःसा झीसं छेँय् च्वंपिन्त कने खः। झीसं गुरुपिन्सं गुलि नं थन पुजाआजा जुयाच्वंगु खः, गुरुमण्डलय् थ्व पुजा याः धकाः गुरुमण्डल तयाः हयेगु पुजा तयाः उकी झीसं आह्वान यानाच्वंगु खः। थुकिं धाःसा झीसं आह्वान यानाच्वनीबलय् भगवानपिं गुलि नं दयाच्वंगु खः। थन भगवानया धर्मया ज्या जुयाच्वंगु दु। थन धर्मया ज्याखँ जुयाच्वंगु, व धर्मया खँ कनाच्वनाच्वंगु, व धर्मया ज्याखँ व कनाच्वंगु, न्यनाच्वंगु व ज्वनाः छेँय् वं। थन वयाः छःपिंसं का बिज्याहुँ, भपा बिज्याहुँ धकाः पहिला न्हापां दशदिक् लोक धाइ, दशदिक् लोक धाइ 10 गू लोक, हला? 10 गू लोक, च्यागू लोक धाःसा पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, आग्नेय, नैऋत्य, वायव्य, ईशान धइगु च्यागू फुत, अले आकाशय् च्वंम्ह, धरतीइ च्वंम्ह, थ्वपिं चाहिँ 10 गू दिशायापिं द्यःपिं दइ, दशदिक् लोकपाल धाइ। थ्वपिं दशदिक् लोकपाल 10 गू दिशायापिं द्यःपिं, द्यःपिं बिज्याहुँ धकाः आह्वान यानाः सःताः, नकाः, त्वंकाः व भगवानपिन्त फुक्कसिनं तृप्त जुइगु, मला, ननं तृप्त जुइगु, खुसी जुइगु नयाः अले व नये धुंगु अझ थयाः यंकाः छेँ यंकाः बियंकी। छेँ बी धुंकाः व नकाः इमित कं। ताकि इमिसं नं थ्व भगवानया खँ न्यने दयेमा, छेँय् च्वंपिं नं न्यने दयेमा, छेँय् च्वंपिन्सं नं थःपिन्सं स्वया थें व प्रसाद ग्रहण याये दयेमा धकाः छेँय् च्वंपिन्सं नं अथे माया दया वंकी। छाय्‌धाःसा थन झी देय् वःसां नं सिन्हः छकू वा, स्वां छकू वा, जिगु छेँ परिवारयात जि यंकाः उमित स्वां छकूसां तयेके, सिन्हः छकूसां छेँ प्रति माया दया झी वनाच्वनीगु खः। अले काय्, म्ह्याय्, मां, अबु, दाजुकिजापिं सुं नं झी परिवार दथुइ छेँजःपिन्त झी माया दया वनी। छुं ला माया दया धाःबलय् जि जक थन भगवानया प्रसाद ग्रहण याना, जि जक भगवानया आशीर्वाद कयाः व हे आशीर्वाद इमित नं दयेमा। अन खँ वातावरण बारे, अन बारे दक्व जुयाच्वंगु खँ बारे अमित नं कनाः थ्व थथे जुयाच्वंगु खः, धर्मया व्याख्यान जुयाच्वंगु खः, थथे यानाः जुयाच्वंगु खः धकाः अमित कं हुँ धकाः व द्यःपिन्त व दशदिश लोकपालपिं धकाः द्यःपिं खः। इमित फुक्कसित व द्यःपिं छेँय् वनाः छेँय् वनाः कं धाःबलय् सारा सम्पूर्ण ब्रह्माण्डय् व्याप्तमान जुइ। आः झीसं ला छ थन वयाच्वनी। हुलय् हुलय् गनं भ्वय् वंसा प्रसाद ग्रहण यात ला। अयो गुरुपिसं सुकासिन दो रात। भचा मखु, अप्वः बियेमाः। ने हो। व उयो चित्तय्‌त स्वः मखु वं। जुन च्वं थः छेँ च्वंम्हस्या चित्तय् स्वः प्रसाद छु धकाः स्वः नि, हला। काल्यां भचा अप्वः बीमाः, खास वं उयो छेँ च्वंम्हस्या चित्तय् वंके, हला। अय्‌जा इमि भचा अप्वः अप्वः बी प्रसाद। ताकि इमि छेँ च्वंपिं नं नये दयेमा धकाः या। अय्‌नं बीमाः धकाः धाइ। अय्‌जा जिमि गुरुपिनि झी देखा काये धकाः धाइ। हला? देखा काये धकाः, देखा बरोबर जुयाच्वनी, पुजा जुयाच्वनी, हरेक धर्मया खँ जुयाच्वनी। अले न्यंकाच्वनी, खँ न्यंकाच्वनी, धर्मया खँ कनाच्वनी, ज्ञानया खँ कनाच्वनी, अले कनाच्वनी अवस्था प्रसाद नं इना, प्रसाद इना ला, फलफूल स्वां, हला, अले सुना बस। भचा अप्वः बी। अले भचा अप्वः बी का, अप्वः बी। थाय् धाःसा वया छेँ च्वंम्हस्या उति तसकं माया वनाच्वंगु दु। छेँ च्वंपिं, दया माया दु। व गिनं माः, छेँ च्वंपिं बारे थथे जुयाच्वंगु, खँ जुयाच्वंगु ला। कनेमाः, आः झी ला थौं थन थुलि वर्त च्वना। थन च्वनाः बाखं न्यनाः नं छेँ छेँ च्वंपिं नं बाखं न्यने दयेमा धकाः या। छेँ छेँ च्वंपिं गु रेवया च्वनाः बाखं न्यनाच्वंपिं। इमि नं थौं गु छेँ च्वनाः, थन सुनिं च्वनाः बाखं न्यनाच्वंपिं च्वंक इमि आनन्द जुइमा। भगवानया व बाखं न्यनाः, बाखं व धर्मया खँ न्यंगु व आनन्द जुइमा नि। छेँ परिवारपिनि सकसिया आनन्द जुइमा। व धर्मया खँ उन्था, धर्मया ध्वनि फया। नि सकसिया आनन्द जुइमा। छिं रोग व्याधि सुकें थी मफयेमा। अनेक दशा दिशा जिं गुलि नं ग्रहत मभिंगु दशात द्वाहां वये मफयेमा। दशा दिशा फालुनमा सकसिया, सकसिया जय जुइमा, भिंगु जुइमा धकाः जिं कामना याये। थ्व झी आः कबीर कुमारया बाखं न्यनाच्वंगु खः। कबीर कुमारया बाखनय् झी द्वाहां वनाच्वंगु चम्पक नागराजया थासं नं चम्पक नागराजयात साप दुःख जुल। अले व चम्पक नागराजयात छ म्वाःल छुं धन्दा कायेमा, जि छन्त त्वःताः जि पिहां वने धकाः निर्भय जुयाः पिहां वयाः चम्पक नागराजसं पिहां वनाः भव्यया थाय् वनाः छेँ सुलाच्वंगु खः। झी म्हिगः अन्तकथं च्वंगु भव्यया थाय् छेँ वनाः सुं वन। गयो गयो याये माल तुं। हला, समय अयो वयाच्वनी का। चाचा हिला समय चाःहिला वयाच्वनी। समय चाःहिला सुइत गयो परे जुइ आपत जुइ। थौं झी थ्व भवानी न्यनाच्वंगु। व कबीर कुमारयात परे जूतं नं, समस्या जूतं नं। अय्‌नं अयो समस्या झीसं नं परे जुइ। झी थ्व गुलि नं जीवन झीगु आः 70-80 वर्ष तक झी न्ह्याः वनेमाःगु जीवन हे। हला, व जीवनय् ला पलाःतक पतिकं कं वइपुलाइ। पलाःतक पतिकं कं हे कं दु पलाःतक। अयो कं हे कं दु थासय् झीसं पलाःतक नं न्ह्याः वनेत्यंगु। अकिं चीका चीका वनेत्यंगु। फयां फक्व व लँय् न्ह्याः वनेमाः। हला, लिफः स्वये ज्यू हे मखु। हला, लिफः स्वये कि ला जिं सिल। अकिं लिफः स्वये मज्यू, न्ह्याः वनां तुं च्वने, वनां तुं च्वने, वनां तुं च्वने कनेमाः। अले कं हे कं दु, व कं फुक्कं झीसं चीका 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 वनां तुं च्वनेमाः। ए राव, झीसं नुगलय् दुने सरला वंकेगु, क्षमा, हला, बीगु, सय्‌केगु, शील पालन यायेगु, झीगु नियमय् न्हापांनिसें बाज्या अजिपिनिपाखेंनिसें झीत संस्कारय् दान यायेगु, झीत स्यनावंच्वंगु, हला, मचाबलय् झीत दान यायेगु, सय्‌केत पहिला झीत द्यःसा भ्वय् नइबलय् द्यःसा धाइ, हला, अय्‌नं भागवत द्यःसा, द्यःसा धाइ। पहिला मचाबलय् स्यनीगु झीत का का, झीसं द्यःयात कुन्युवात छानाति, अन च्वंपिं व द्यःपिं व गुलि नं गयापिं च्वंपिं उखें पाखें छुं नं, अयो, बांमलाःगु घात मजुइमा, बांमलाःगु छुं मजुइमा धकाः या द्यःयात छाका द्यःपिन्त दान धर्म याना, अले व इमू ना न्ह्याम्हया प्राणीपिं वयाम्ह व नःवयाच्वनी। अयो झीत दान यायेगु स्यनाच्वनी, लेखा मचा थें याः, हला। झीत संस्कार यायेगु स्यन दव अयो खः। झी नेवाः स्वनिगः, स्वनिगः धकाः झी पुरा अन गुलि नं दयाच्वंगु खः, हला। अन येँ, यल, ख्वप, किपू, पांगा, अले आः अन ल्याहां भोँत, हला, पनौती, थुकिं वंकाः धानी, उन्तन, चितलाङ, झी गुलि नं नेवाःया बस्ती दु खः, हला। आः जुजुं झी पुरा नेवाः, नेपाः भरि दुनियाँय् झी नेवाःत मदुइ मदु। अय्‌सा नेवाः दुने दक्वस्यां हे न्यने दयेमा धकाः, न्हापा वर्ष दक्वस्यां न्यने दयेमा बांलाक जू खः। आः थुसिनं अथे न्यने दयेमा धकाः याःगु दु, प्रयास यानाच्वंगु खः, इमिसं। व झी ग्वाहालि याःपिं खः, इमिसं।